Bondjoû. Bonjour. Good morning, Chief Rafi. Bonjour, chef Rafi. Je viens partager avec vous quelques proverbes dans la langue de mon pays, de ma région wallonne. Bondjoû, chèf Rafi. Dji m' va pârtadjî avou vos saquants spots è walon di m' payis, li payis walon. On n' prind nén lès vîs mouchons avou dès strins. I vaut mia yèsse tot seû qu'avou dèl misére. On l' pout dîre ôtrèmint adlé nos. I vaut mia yèsse tot seû qu'avou dès mwêchès djins. I vaut mia on côp d' coutia qu'on côp d' linwe. Prumî au molin, prumî molu. Quand on-aube tchét, tot l' monde coûrt aus coches. On n'a jamés vèyu one agace avou on cwârbau. I s' faut mèfyî dès cwéyès-êwes. C'èst lès pus trompeûses. Pus vî, pus sot. Dèl minme maniére, on pout dîre, à 50 ans, i faut rabot'ner s' culote èt drovu s' keûr. On n' sâreut fé l'arsènik d'in coûp. On-ome sins caurs, c'è-st-on leû sins dints. Quand on-aveûle min.ne on-ôte aveûle, i tchèy'nèt tos lès deûs dins l' fossé. Su l' timps qu' l'awin.ne crèche, li tch'fau crève. Li mèyeû dès scorîyes po fé avancer li tch'fau, c'èst l'awin.ne. Ou bén, c'èst l'awin.ne li mèyeû dès scorîyes. Li batch vûde fét grognî l' pourcia. I n' fét nén l' mèstî d'on-ôte. Lès bèdots tchant'nut todi l' minme tchanson. À fé l' bèdot, on s' fét mougnî pa l' leû. Ci qu'èst doûs al bouche èst amér au keûr. C'èst l' prumî côp qui bouche. C'èst l' prumî côp qui compte. I vaut mia piède on brès qui tot s' cwârp. On tchén qui bawîye n'agne nén. I faut hûler avou lès leûs èt bawyî avou lès tchins. Ci qui n' cût nén por vos, lèyîz-l' brûler. Li diâle tchêt todi su l' pus gros moncia. I cause come si bouche èst fête. L'apétit, c'èst l' mèyeûse dès sauces. Ci n'èst nin todi l'aube qui osse qui tchét l' prumî. Voilà.